سنگت آک، ببو کہ اینو نن نمے بنفن کہ یوٹیوب آن سیکنڈ آتیٹی اسہ ویڈیوس نم امر ڈاؤن لوڈ کننگ کیرے تینا موبائل آ یا تینا کمپیوٹر آ۔ ای اریٹ سکندر براہوئی اور نم ہننگ ٹی ارے براہوئی ٹی وی نا چینل ءِ۔ اگر نم دائسکا براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب چینل ءِ سبسکرائب کتنرے تو مہربانی کبو اودے سبسکرائب کبو اور شیف اسہ بیل آئیکن اسے اودے ہم کلک کبو تاکہ نمے نوٹیفکیشن آک ملسا کار کہ نن ہرا پوسکنا پوسکنا ویڈیو ءِ اپلوڈ کرینن۔ سنگت آک ببو کہ نن نمے بنفن کہ یوٹیوب آن نم ویڈیوس امر آسانی اٹ آسرات اٹ ڈاؤن لوڈ کننگ کیرے۔ تو اوڑکن ننے یوٹیوب آ ہنوئی تمو، داسہ ہبو دا یوٹیوب ءِ اور یوٹیوب ٹی دا مونی اسہ ویڈیو سے، دا ارے انیتا اسہ نیاڑی سے، او ویڈیو جوڑ کیک اونا یوٹیوب اسے۔ اونا مثال نن خواہنہ کہ دانا ہندا ویڈیو ءِ نن ڈاؤن لوڈ کین تو اونا آسان طریقہ ہندادے کہ ویڈیو ءِ چلفوئی تمو، ویڈیو ہراتم چلا تو اودے پدا کلک کرون، رائٹ کلک کرون تو داڑے آپشنس برو، کاپی ویڈیو URL۔ او ویڈیو نا URL ءِ نن کاپی کرون، اوڑا پد اسہ پین ویب سائٹ اسے ہمودے ملون۔ ویب سائٹ نا پن ءِ y2mate.com۔ دا مونی بننگ ٹی ءِ y2mate.com، اودے ملان تو بالکل اوٹی اسہ آپشن اس بننگ ٹی ءِ کہ download video and audio from YouTube۔ کیرغا بالکل اسہ جاگہ سے کہ ہراڑے نن ہمو ہرا انتے URL ءِ ایکا کاپی کرین اودے داڑے پیسٹ کرون۔ ہمر کہ پیسٹ کرین تو داڑے ویڈیو بالکل مونی بننگ ٹی ءِ کہ دا ویڈیو نا نم URL ءِ داڑے پیسٹ کرینرے۔ تو اوڑا پد او ننے آ ہرفک کہ دا ویڈیو ءِ ہرا کوالٹی ٹی نم جواننگا کوالٹی ٹی ڈاؤن لوڈ کننگ خوارے تہ یا کم کوالٹی ٹی، تو یقیناً نن خواہن کہ جوانو کوالٹی سے ٹی HD انداز اٹ او ڈاؤن لوڈ مرے تو نن دادے کلک کرون۔ کلک کرین تو زیہا خنرے اسہ آپشن اسے یکدم بس ہنا ڈاؤن لوڈ MP4، تو نن یکدم ہمو ڈاؤن لوڈ ءِ ہمر کہ نن ہمو ڈاؤن لوڈ ءِ کلک کرین تو بالکل شیف نم ہرورے داڑے ہمو ویڈیو ڈاؤن لوڈ مننگ ٹی ءِ۔ تو بالکل دا آسانو طریقہ سے ویڈیو داسہ 2، 3 منٹ ٹی ہمو ویڈیو نما ڈاؤن لوڈ مرو۔ تو سنگت آک داسہ ہبو داڑے بالکل دا بنفک کہ دا ویڈیو ڈاؤن لوڈ مسنے ہنانے۔ دادے ہننگ نا ارا طریقہ ءُ۔ ہنداڑے ہم نم ڈبل کلک کریرے تو ویڈیو ہنداڑے ملنگو۔ دا ہبو ویڈیو ملنگا۔ اسٹ تو ہندا طریقہ ءِ۔ ایلو طریقہ ءِ کہ بالکل ہننگ ءِ کہ آخر دا ویڈیو ہراڑے موجود ءِ تاکہ نن اودے ہفین پین جاگہ سے آ شفٹ کین تو اونا آسان طریقہ ہندادے کہ نن دادے بند کرون اور ہنون تینا لیپ ٹاپ آ، ما کمپیوٹر ٹی ہمر اوپن کرین تینا لیپ ٹاپ ءِ۔ تو خنسہ دا ڈیسک ٹاپ ءِ، ڈیسک ٹاپ آ پد اسہ آپشن اسے ڈاؤن لوڈز نا کہ نما ہرا فائل آک ڈاؤن لوڈ مریرہ او فائل آک کہ ارے ہنداڑے موجود ءُ۔ تو داڑے دا مہالو ای بھاز ڈاؤن لوڈ کرینٹ فائل، دا آخر ٹی نم ہرورے کہ دا ہبو دا ویڈیو ڈاؤن لوڈ ءِ۔ تو بالکل آسان ءُ طریقہ سے ویڈیو ءِ ڈاؤن لوڈ کننگ نا۔ کنے امید ءِ کہ دا انتے ویڈیو ءِ ہننگ آن پد نمے ہچو دقت اس مفرو یوٹیوب آن ویڈیو ءِ ڈاؤن لوڈ کننگ نا۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔